Azul, mṛeḥba yes-wen, mṛeḥba s les abonnés-inu, les abonnés jdiden, awen-d-iniɣ mṛeḥba. Axxam d axxam-nwen, les abonnés iqdimen, awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit, ṣaḥit ɣef les commentaires-nwen, ṣaḥit ɣef les encouragements-nwen i d-yettarran tarwiḥt. Ass-agi wwiɣ-awen-d deux recettes, yiwet atta tban d tamtunt, ttqelliben aṭas ad tt-issinen. Awen-d-iniɣ tebɛet-iyi-d, wwiɣ-awen-tt-id en détail, ma ur tt-tefhimem ara ass-agi, terwi. Donc, kemmlet la vidéo, ad twalim acu yakk ad d-tessewjed Kula ass-agi, i wass wis tlata n Remḍan. أحلى سلام، أحلى تحية، أحلى ترحيب لأحلى أحباء. اليوم جيتكم بزوج وصفات، واحدة مطلوع يشهي، مطلوع الأحلام اللي يحوسوا عليه كامل الناس، والثاني طبق، الطبق المحبوب عند الجزائريين، طاجين الزيتون بطريقة كولا، جا خاثر، جا بنين وجا يشهي. Donc نقول لكم كملوا الفيديو حتى الأخير، ما تنساونيش وما تبخلوش عليا بال j'aime وال commentaire شباب. Amek tettwayem, le deuxième plat tani iban d ṭṭajin n zzitun s la façon Kula. Donc, kemmlet la vidéo, ad découvrir amek i t-id-tessewjed. D'abord siɣ taɣ tamtunt-agi ɣa tt-rreɣ ɣer ṭṭerf, iwakken ɣa d-lhuɣ d ṭṭajin-nni akken i d-iffeɣ am udi. Dagi tura ḥwajeɣ, nekkini ḥwajeɣ rebɛa n temtunin. Lbul-agi, chaque bol yettawi taḥbult n temtunt. Bien sûr, anwa ur nesɛi ara lbul-agi, d wagi i d lkil n ṣṣeḥ i teḥbult n temtunt. Akud awen-d-yas ɣef lmiḥ swaswa kan, tabɛet-iyi-d kan ad tfehmem. Dagi nekk ad sxedmeɣ rebɛa n lkilat si lbul-agi. Ad t-ččareɣ, ur t-ttaččareɣ ara bombé, ad yeččar kan normal, amek tettwayim. Ṣafi, dagi ḥwajeɣ, nniɣ-d, rebɛa. Ad s-rnuɣ i mkul lbul taɣenǧayt-nni n lqahwa n lmiḥ, kul ass qqareɣ-awen-t-id, d wagi i d lqis n ṣṣeḥ. Tawen snat, même taɣenǧayt-nni n lqahwa i sxedmeɣ. U ad s-ternum tyata n tɣenǧayin n zzit, nekk sxedmeɣ zzit uzemmur. Dagi bɣiɣ kan ad awen-d-sfehmeɣ belli tamermiṭ-agi, ḥadret, ḥadret ad tessewwem deg-s ariɣ ta s furnu, ssewwayeɣ deg-s ṭard qed. C'est pour ça i ttariɣ i lfarina. Dagi bɣiɣ kan ad awen-d-sfehmeɣ ɣef le danger qta i kuɛṭa ṣaṣa furnu. D inɣi ukelleq wat-nni d lexsara, ṣafi bɣiɣ kan ad awen-d-akna, ad awen-d-iniɣ. Mais la mauvaise qualité, ḥadret. Ad kemmleɣ la recette-inu, u ad s-rnuɣ taɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ. Nniɣ-d amek tettwayem taɣenǧayt-agi swayes ktayeɣ ḍerba n lmiḥ. U ad ternum tyata n tɣenǧayin n zzit uzemmur, akked taɣenǧayt akked ciṭ, giɣ-as tamtunt, nekkini taɣenǧayt-agi amek tettwayem mecṭuḥet. Ṣafi snat n tɣenǧayin i tɣenǧayt tameqqrant, ṣafi xedmeɣ taɣenǧayt akked ciṭ giɣ-as. Akked lxell, lxell yettak-as lxeffa. Akked zeɛma ma tens temtunt-nni, ɣa teqqim dima d tajdidt, ur tgurr s uya ara am temtunin-nni i nettwaya. Ṣafi d wagi i d sser n temtunt n Kula. U ad s-rnuɣ tyata n tɣenǧayin n zzit uzemmur. U ad tejmeɛ kullec s waman yemmuẓɣyen neɣ s waman tièdes. حبيباتي، هنايا درك نفهمكم. حكمت ربع كيلات فارينة. أنا كل كيلة قلت تشد لي مطلوعة، تخرج لي مطلوعة. صافي، أنا نكيل ديما بالبول تاع الشربة، وزدت له أربع ملاعق صغيرة ملح، خاطر كل كيلة بملعقة تقابلها ملعقة صغيرة ملح، ملعقة كبيرة سكر، ونزيد له ملعقة كبيرة خل. الخل يمد له الخفة، وكي يبات يبقى المطلوع تاعكم ديما جديد. وثلاث ملاعق زيت الزيتون، ومن بعد نجمع كل هذوك المكونات. ما ننساوش الخميرة، ملعقة كبيرة، même pas نص ملعقة زيادة. ونزيدو لي، ما على باليش إلا قلت لكم ملعقة كبيرة سكر، من بعد نجمعها بالماء الدافئ. Ad tettarram aman ciṭaḥ ciṭaḥ u ad txelḍem, mi qed tebbam axiyaḍ, mais m axiyaḍ, mi ɣa tt-txiḍem, xaṭer nniɣ-awen wagi i d sser n temtunt-agi, iwakken ad awen-teffeɣ. D'abord terwim, cɣul terway, umbeɛd syenna ad tt-txebḍem. Ma hna amek i giɣ, aqa-tt-i la texture, la pâte-nneɣ atti un peu liquide. Aqa-tt-i tḥeyyu, dɣa truḥ kulli, n mucc ma tessew ur tettɣima ara akken i tt-tebɣam. Après dagi ɣummeɣ-tt, umbeɛd ǧǧiɣ-tt dat cwiya, uɣayeɣ-d ɣur-s iwakken daɣen ad tt-xebḍeɣ, bac akken ad tt-seggmeɣ ar kulli. Umbeɛd terra lbul-nneɣ ar sqa d duḥ u gaydi a taya. حبيباتي، نجمعوها بالما تكون طرية بزاف، جارية، ماشي جارية بزاف بزاف، mais بصح كيما راكم تشوفوا. وبعد نغطوها ترتاح شوية. كي ترتاح واحد 10 دقايق نوليو ليها ونخبطوها بهذه الطريقة، خاطرش حتى طريقة الخبط مهمة. ومن بعد كي نخبطوها كامل هكذا، ومن بعد نحطوها داخل طبق باش تختمر، ونولي لكم وتشوفوا كيفاش نوجدوها. Ma tebɣum daɣen dagi, klikit ɣef le pouce-nni, ɛawnet akk, iwakken ad tavansi, ǧǧet-iyi-d commentaire, siyt-iyi la vidéo-agi au maximum. Sferḥet-iyi xeṛṣum yibbwass, a ken-isferreḥ Ṛebbi ncallah. Tura dagi ahan ruḥeɣ ad d-awiɣ aqedduḥ ɣer tara, atayi sima ad d-wejdeɣ le plat-inu wis sin. Dagi ad xedmeɣ ṭajin zzitun. Ṭajin zzitun-inu yeḥwaǧ, sɛiɣ le poulet, ṭṭfeɣ tibṣelt-nni, ḥmiɣ alezḍeɣ yefsi, gezmeɣ-t kan, ya mbeɛd sɛiɣ zzit uzemmur, u rriɣ ciṭṭaḥ n waman iwakken ur d-iḥerreq ara. Teẓram akk amek i tesbuy. Umbeɛd ṭṭfeɣ aɛekri azeggaɣ, ṭumaṭic n tbewwaḍt, tajumbut, cwiya n zanǧabil, u ad as-rnuɣ lkusber, ticcert en poudre akked lkurkum. D ayagi kan, u ad xeyḍeɣ kullec. U ad t-ǧǧeɣ ad iqeyyu. Si ljiha-nniḍen rriɣ azemmur ad yeww, iwakken ad as-truḥ akkya terẓeg-nni. حبيباتي، باش يخرج لكم طاجين الزيتون هايل واللون تاعو شباب، تبعوا الخطوات. هنايا حكمت فخذ دجاج، بصلة مقطعة رقيق، درت لها شوية زيت وشوية ماء باش ما يتحرقش هذاك الزيت. وزدت توابل، زدت فلفل عكري حلو، ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، حبة جامبو دجاج، شوية زنجبيل، شوية كزبر وشوية كركم. خلطت، والملح، ما تنساوش الملح bien sûr. خلطت كامل المكونات، خليت الطبق تاعي يتجمر، ومن بعد حكمت. شوفوا كيفاش تجمر، شوفوا اللون تاعو شحال شباب، والريحة ما نحكي لكمش. من بعد نحكمو حبة زرودية مقطعة صغيرة، ومن بعد نزيدوها للطبق بعد ما يتقلى مليح. نزيدو له الزرودية، ومن بعد كي نشوفو هذيك الزرودية والدجاج تقلاو مليح، ومن بعد نزيدو له هذاك الزيتون، ومن بعد نمرقو. Wali-t la couleur i d-yefka acḥal ickit, ma d rriḥa ur d-nḥekku ara fell-as. Dagi tura ṭṭfeɣ la carotte, bbiɣ-tt akk akagi d tarqaqt, rriɣ-as mi teqya akk, tebda tkeččem tiwwin. Sisina axaṭer ǧǧiɣ-t yeqya mliḥ, wagi d sseris i d-ifka, lebni le poulet-nni yebda tkeččem tiwwin. La carotte-nni kifkif, axaṭer leḥwayeǧ-agi sehyen maḍi i tiwwin. Teḥwaǧeḍ ara aṭas n waman iwakkeni ad yeww. Umbeɛd sisina meṛqeɣ ṭajin-nni-inu. Umbeɛd mi yewwa, kkseɣ akk terẓeg uzemmur-nni, smaleɣ tamermiṭ-nni-inu, u ǧǧiɣ-t iwakken ad yeww s yiqi maḍi maḍi, axaṭer déjà timermiḍin-a uqlay, u ḥemmiɣ-t ara ad tserḥeḍ ufurnu. خليت الطبق تاعي يتقلى على غرضو، نقصت للنار بعد ما زدت له هذاك الزيتون ومرقته، بصح ما تديرولوش بزاف الماء، خاطر طاجين الزيتون ما يحبش بزاف الماء، قيس ما يطيبوا هذوك الخضروات وخلاص. هنايا المطلوع تاعي اختمر، اختمر مليح، donc نبداو نقرصوه غير بشوية. هنايا قلت لكم خرجوا لي أربع مطلوعات. صافي، شوفوا طريقة كيفاش نقرصوا اسمو هذا المطلوع، خاطرش العجينة تاعو بزاف خفيفة. Donc تبعوني وتشوفوا، خاطر شوفوا تقول سائلة، mais بصح normal نقدر نتحكم فيها ب la pratique، بالتمرن، تخرجوها إن شاء الله كامل كيما هذا المطلوع. Tura nuɣay-d ɣer temtunt-nni iwakken ad tt-qerseɣ, am akka tettwayim akkya, atta-tt-i aggad-nni mi liquide nettani, mi tt-terẓeḍ kan akagi cwiya ad tt-tqerseḍ, ad tennejmeɛ, tuɣ teqqur cwiya. Mačči teqqur mliḥ, mais beṣṣeḥ normal, tzemreḍ ad tt-tmitriziḍ. Syin ad tt-terreḍ deg uwren, umbeɛd ad tedwer deg uwren, u ad tt-terreḍ ɣer sufella, anda-tt-ayi tikelt-nniḍen kan i xeddmeɣ sufella uṭarcun. Mais kunwi kul yiwen anda i as-yehwa ad texdem. Ṣafi dagi ad ken-ssi ɣer tqarseɣ ar akkya, u dduɣ aya ad twayim amek ad tesmesseb temtunt-nneɣ, bien sûr, mbeɛd ma dayen. هنايا نبدا نقرصوها بالوحدة حتى نكملوها، بصح لازم كي المبتدئات ننصحكم تاخذوا كمية صغيرة، ولا تديروا هذوك اسمو، تقرصوهم صغار باش هكذا كي توالفوا العجين، كي توالفوا الطريقة هذه، ومن بعد تكبروهم، خاطرش هذه الأشياء لازم تتمرنوا عليهم باش تجيكم الخدمة سهلة. ولا أصحاب المشاريع، ننصحكم تديروا هذا المطلوع كمشروع، والله العظيم ناجح 100%. هنايا بعد ما قرصتهم، شوفوا، قلت لكم خرجوا لي ربعة، نبدا نسرح فيهم باش نخليهم يختمروا. Atan kfiɣ-tt s uqerres, ǧǧiɣ-tt kan la tonique yeqder n iṭwaya kullu ɣer deɣrest. Tura ɣad as-tuteɣ, ma twayem afus-nwen a yettmenṭaḍ s ufella, ɣaret-as cwiya n buren. Iwakken ad txedmem lxedma zeddigen u lxedma ɣa yihan, u wen-d-teffeɣ tmetut-nwen u tawi jala. Axaṭer ma yefat tewtem-as g yiwet ljiha, ljiha heǧǧmet ayad, u wen-tcuffuy ara akken iha u truḥuy ara kem mubalu. Dagi ma as-tewtem ad tekker d tarqaqt maḍi maḍi, ma tenṭeḍ deg ṭarcun-nni. Iwakken a wen-d-teffeɣ tmetut-nwen ackit, axaṭer ma yefat tessarqem-tt, ad tcuff bessaḥ, ad tcuff, mi bessaḥ u wen-d-teffeɣ ara s lexyuḍ, u wen-d-teffeɣ, fcɣel tqecret-nni n ufella truḥ waḥd-s, talliṭ-is ad teqqim di lqaɛ u d-teffeɣen ara lexyuḍ-nni. Mi hakkagi ad tréussi, ẓriɣ belli ka wen-d-teffeɣ ackit. Tura dagi ha nqerres ɣa takulli. Atan wayet, comme ça ɣa sebbwayeɣ, s pâte tamezwarut-nni wayet amek tcuff u teffeɣ-d ackit. Meqbel kun ad tt-xedmeɣ ɣef la planche, hi yeqqad salem qbel tafraḥt-nni ɣer daxel n lfurni iwakken ad teḥmu, yeqqad ad teḥmu mliḥ mliḥ. Iwakken metalan tametut-agi ad tt-teqqabel ḥamu u ad tcuff, xaṭer ma tasemmuḍi ɣa taf tmetut-agi u tcuffuy ara. Tagi d la méthode i xeddmeɣ daɣen iwakken ad kkseɣ tametut seg ṭarcun, d ayen isehlen maḍi maḍi. Tura tafraḥt-inu teḥma, ɣad sensreɣ s leɛqel s leɛqel tametut-nni ɣer daxel. Iwakken i attara ɣeddeb. Wayet tura s leɛqel s leɛqel, ur tḥiret ara, mačči u wen-d-teffeɣ ukk ara. Ma hi hakkagi a wen-d-teffeɣ di tlemmast, u d-teffeɣ ackit. S tagi, s tqarrut-agi, ssurcuyen aman, ad tt-teččarem d aman. Iwakken ɣa tessurcem aki-s tametut-nni, u ttak-as udem zegwaɣen s ufella u ad tizwiɣ u teffeɣ-d ackit. حبيباتي، بعد ما اختمر المطلوع تاعي، نحكم الطاجين، نحميه مليح ويكون سخون، ومن بعد نحط فيه المطلوع ونرشو بهذيك الميراش باش يمدلي لون ذهبي رائع. ومن بعد نحطوها في الفور ساعة هذا كيما راكم تشوفوا، مشعول من الفوق ومن تحت. ومن بعد النار ما لازمش تكون قوية بزاف، باش يجيكم المطلوع تاعكم طالع ويطيب مليح. ما لازمش تكون النار قوية بزاف، تكون normal. Mbeɛd ad tt-tessebbwem, atan amek i d-teffeɣ, atan les résultats, teffeɣ-d tmetut-inu llah llah, teffeɣ-d dukka ackit, teffeɣ-d dukk bout très bien, wayet ma tessurcem-as akken-nni s waman, wayet amek i tuɣ la couleur-ines. Ncallah a Rebbi tfehmem-iyi-d, ncallah tfehmem-iyi-d akken yaqi ḥay. Tura ɣad negzem tametut-agi u ad twayem amek i d-teffeɣ si zdaxel, teffeɣ-d ackit. Tréussi très bien tmetut-agi. Ssarameɣ ṣḥab les projets a tt-xedmet, wakenni ɣad xedmet cwiya u ncallah ha tréussim. حبيباتي، هاوليك المطلوع تاعي من بعد ما طاب، درك نقطعو قدام عينيكم وتشوفوا النتيجة. النتيجة رائعة، خاطرش أنا موالفة نطيب المطلوع، بصح كي نشوفو من الداخل نعرف بلي ناجح ولا لا لا. Donc أنا نقولكم وصفة ناجحة مليار بالمئة، ماشي غير 100%. نتمنى تجربوها، واللي عندها استفسار تكتب لي تعليق تحت الفيديو وأنا نجاوبها normal وبسرعة تانيت. ونقولكم دعموا كولا، عاونوا كولا، ربي يفتح عليكم بيبان الخير إن شاء الله. حتى الطبق تاع واسمو طاجين الزيتون خرج بنين، خرج خاثر، وخرج déjà même الصورة تاعو يبان بنين. صافي نقولكم جربوا الوصفة، إن شاء الله يا ربي تنجحوا فيهم. وتفرحوا بهم وتزوخوا بهم تاني، تخليكم صحة فطوركم، ما ننساش صحة فطوركم، صحة سحوركم. نقولكم خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Setino wass-agi ɣef tin wejdet, fɣet-d ackitet. Ssarameɣ ad ken-ɛeǧbet, ssarameɣ ad tt-id-tseyyim. Iqqim-iyi-d ad awen-d-iniɣ ṣaḥḥa lefṭur-nwen, s tezmert imensi-nwen. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iheddun ncallah.